Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ, Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔnxwé mɛ. Doo nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ gbasá, é ná cɛ́ nú mi. Hǔn, égbé ɔ́, mǐ ko lɛ́ vɔ́ sɛkpɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ, lobo ná kɛ nu dó wěma ɖokpó wú ɖiɖě mǐ ko ɖ'é wú gbɔn sín hweɖénu din káká wá jɛ din é. Wěma e wú ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe égbé ɔ́ nyí wěma Tɛsaloniki tɔn wegɔ́ ɔ́. Bienvenue. Doo nú mi. Bonne arrivée. Mi kwabɔ. Bienvenue. Bɔ nǔkanbyɔ́ wɛ nyí, mɛ̌ wɛ ka wlán wěma ɔ́? Ɖi wěma nukɔntɔn ɔ́ ɖɔhun ɔ́, mɛsɛ́dó Pɔ́lu wɛ wlán. É wlán nukɔntɔn é ɔ́, é wá wlán wegɔ́ ɔ́. Hwetɛ́nu wɛ é wlán wěma énɛ́ ɔ́? È ji Jezu ɔ́, é bló xwe 51 yi xwe 52, bɔ mɛsɛ́dó ɔ́, é wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Ée é ka wlán wěma énɛ́ é ɔ́, mɛɖaxó Silási kpó Timɔtée kpó ɖo Tɛsaloniki ɔ́ dɔ̌n. Hwenu e yě wá lɛ́ kɔ bó wá ɖɔ ɖěe nǔ lɛ́ɛ jijɛ gbɔn dɔ̌n é n'i é ɔ́, é mɔ ɖɔ é ɖo dandan mɛ bɔ émí ná sɔ́ wětín amyɔnu émítɔn lobo ná lɛ́ vɔ́ wlán ɖěvo. É wɛ zɔ́n bɔ nǔdóbatɔ́ ɖo Mawuxówéma mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě wá kpɔ́n é ɔ́, wěma nukɔntɔn ɔ́ é wlán ɔ́, é ná bló sunzán 6 mɔ̌, bɔ é wlán wěma wegɔ́ ɔ́ hwenu ɖé e Silási kpó Timɔtée kpó gosín Tɛsaloniki, lobo wá ɖó gbe nú Pɔ́lu ɖɔ nǔ lě nǔ lě wɛ ɖo jijɛ wɛ é. Din ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ ɖɔ xóta e nyí xóta ɖaxó ɔ́ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖé, Mawu ɔ́ wɛ nyí ajɔ mǐtɔn. Bɔ étɛ́wútu wɛ ka zɔ́n tawun bɔ è ka wlán wěma énɛ́ ɔ́? Mǐ ná tínmɛ ɖɔ jí ɖé, nǔ atɔn wɛ zɔ́n bɔ Pɔ́lu ɔ́, é sɔ́ wětín amyɔnu ɔ́ bó wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, hwenu ɖé e Silási kpó Timɔtée kpó gosín Tɛsaloniki bó wá mɔ ɛ ɔ́, yě wá ɖo tíntínmɛ n'i wɛ bó ɖɔ jí ɖé: Tɛsalonikinu lɛ́ɛ ɔ́, ya sa nú mɛ, wǔvɛ́ dó nú mɛ ɔ́, ée mɔ wɛ yě ɖe ná ɖo kpɔ́ sú d'é jí wɛ. Wegɔ́ ɔ́, yě wá ɖiɖɔ n'i wɛ bó ɖɔ jɛ́n wěma ɖé tíin, bɔ è ɖɔ gɔ̌n tɔn wɛ gosín, bɔ wěma énɛ́ ɔ́, é ɖo nǔ gba wɛ ɖ'é jí. Atɔngɔ́ ɔ́, nɛ̌ wɛ é ka ná bló gbɔn lobɔ mɛ e kɛ nu dó wěma e Pɔ́lu sɛ́ dó yě é ɔ́, mɛ e ɖɔ mɔ̌, lobo wá ɖo gǐgɔ́ ná lobo ɖo kɔ sló nú Mawuxó ɔ́ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ná ná sin yě; é ná ɖɔ xó ɖé sɛ́ dó yě. Ɖó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě wá kɛ nu dó kɔlɛ́wá Jezu tɔn wú, bó ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́, é ko sɛkpɔ́. Bɔ é zɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú, bɔ mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě gbɛ́ nǔ wa, é ná ná sin mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Se dó mɔ gbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Bɔ mǐ wá xá nǔ nukɔntɔn ɔ́ jí. Pɔ́lu wá kɛ nu dó ya sa nú mɛ ɔ́ jí é ɔ́, é wá ná hlɔ̌nhlɔ́n yě; é wá dó gǎn lanmɛ nú yě, bó ɖɔ: Mi ma mɔ Tɛsalonikinu lɛ́ɛ, mi ma lɛ́ kɔ yi gǔdo gbeɖé, lobɔ nǔ e mi ví é ɔ́, mi wá yi bɛ́ ɖu ó. Wǔvɛ́ ná ɖo ɖěbǔ hǔn, mi dɛ ɖ'é nu, ɖó étɛ́ wútu? Gbe ɖokpó tíin, bɔ Mawu ná wá dó ajɔ mɛ e ɖo wǔvɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ wɛ ɖó xó ɔ́ tamɛ lɛ́ɛ, bɔ mɛ e ka gbɛ́ Mawuxó ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ajɔ yětɔn ɖésú ɔ́, é jǎwe. Hǔn, nǔ e mɛɖé wa é ɔ́, é ná ɖu le tɔn. Bɔ nǔ wegɔ́ e wú mǐ ko kɛ nu dó é ɔ́, é wɛ nyí: Mɛɖé lɛ́ɛ wá, lobo ɖɔ jɛ́n wěma ɖé gosín Pɔ́lu gɔ́n bɔ Pɔ́lu ɖɔ: Éeǒ, émí kún sɛ́ wěma ɖě dó ó. Bɔ kɔ sló nú Mawuxó ɔ́, ée mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo nukɔn yi ɖ'é mɛ wɛ, bɔ è sɔ́ xó ɔ́ è nɔ húzú kɔ ná é ɔ́, Pɔ́lu wá ná sin tɔn, lobo sɔ́ sɛ́ dó yě, bó wá ɖo ɖiɖɔ bó ɖɔ jí: Jezu ná lɛ́ kɔ wá sín xó ɔ́, é kún nyí mɔ̌ wɛ è ɖó ná tínmɛ gbɔn ó. Hǔn, è xa Tɛsaloniki sín wěma ta tɔn wegɔ́ ɔ́, Tɛsaloniki wegɔ́ ɔ́ ɖɔ nǔ ɖ'é mɛ. Sín wěma ta tɔn wegɔ́ ɔ́, nǔ e é ɖɔ dó kɔ lɛ́ wá Jezu tɔn wú ɖo fínɛ́ a nǎ mɔ. Mǐ ma gosín fínɛ́ a? Bɔ mɛɖé lɛ́ɛ wá ɖi nǔ nú kɔ lɛ́ wá Jezu tɔn ɖěe Mawuxó slókɔnátɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ wá bó wá ɖɔ gbɔn é, lobo gbɛ́ nǔ wa, bɔ è sɔ́ ná yi wa nǔ ɖě ǎ jɛ́n wɛ. É zɔ́n mɔ̌ wɛ Pɔ́lu wá ná sin tɔn yě bó ɖɔ: Éeǒ, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo mɛ tɛ́ntin hǔn, è ma lɔn nú yě ó. Nǔɖé nyí, a nǎ fɔ́n bó ná gbɛ́ nǔɖé wa, bó ná ɖo sa ɖi wɛ, bó ná ɖo fɔnlínnɔ gbɛ́ dó wɛ, bó ná ɖɔ jí Jezu ko lɛ́ kɔ wá, kabǐ Jezu ɔ́ wǐwá tɔn ko sɛkpɔ́, ɖó Jezu sín wǐwá sɛkpɔ́ è sɔ́ ná wa nǔɖé ǎ sín gbe énɛ́ ɔ́. Mi kún sɔ́ ná se ɖě fínɛ́ ó, è ní gbɛ́ nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Hǔn, atɔngɔ́ ɔ́ mɛ wɛ é wá ɖo énɛ́ ɖɔ ɖe wɛ bó ɖɔ jí ɖe: Fɔnlín kún nyí Mawu ví tɔn ó, azɔ̌ é nyí bɔ è ɖó ná wa. É wá ná sin nǔ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ tɔn sɛ́ dó yě. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Bɔ mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, nɛ̌ wɛ è ka mɔ Jezu gbɔn ɖo Tɛsaloniki sín wěma énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è ka mɔ Jezu gbɔn ɖ'é mɛ? Jezu ɔ́, é ɔ́ wá ɖokpó ɔ́, mi ma mɔ a? Lobo wá wa hwlɛngánzɔ́ ɔ́, lo ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá ɖi hwɛɖɔtɔ́ e nyí akɔta lɛ́ɛ tɔn é. Akɔta e gbɛ́ Mawu lɛ́ɛ ɔ́, Jezu ná ɖɔ hwɛ dó yě. Hǔn, nukɔntɔn e é wá é ɔ́, é wá ɖi lɛ̌ngbɔ́vú ɖɔhun, bó wá wa hwlɛngánzɔ́. Wegɔ́ e é ná wá din ɔ́, hwɛdátɔ́ ɖɔhun wɛ é ná wá. Hǔn, ɖěe wěma Tɛsaloniki tɔn wegɔ́ e Pɔ́lu wlán sɛ́ dó yě é ɔ́, nǔ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ yě ɖó ɖó nɛ́. Sedomɔgbe, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Lo ɔ́, nǔ e mǐ ná ɖɔ cóbó ná sɔ́ ata ɖó nǔ lɛ́ɛ jí wɛ nyí ɖɔ jí: Mawuxó ɔ́ nɛ́, égbé din ɔ́, è ko wlán dó wěma ɔ́ mɛ nɛ́. Hwenu e ɖɔ é ɖe ɔ́, è ko wlán Mawuxó ɔ́ bɔ é ɖo nǔɖé mɛ, wěma ɖé mɛ bɔ è nɔ sɔ́ lobo nɔ yi xa lě ǎ. Hǔn, kanlin nyú, atɛ ɖé lɛ́ɛ jí wɛ è wlán ɖě lɛ́ɛ ɖó bɔ è nɔ mɔ bó nɔ xa. Ée mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ɖó bǐ xwíí ɖo kpɔ́ égbé din é ɔ́, nǔ e jɛ hwe énɛ́ nu, bɔ mɛɖé sɔ́ xó ɖé sín dě wá ɖɔ jí mɛ lě wɛ wlán, mɛ lě wɛ ɖɔ xó élɔ́ sɛ́ dó é ɔ́, Mawuxó ma xa é wɛ ná zɔ́n bɔ mǐ ná yí jǒnɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn. Ganjí wɛ nyí ɔ́, Mawuxó ɔ́, é ná nyí mɛxwedótɔ́ mǐtɔn égbesɔ égbesɔ tɔn. Énɛ́ ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn e nɔ wá sló kɔ nú xó ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná mɔ sin e mǐ ná ná é. Hǔn, hwenu e Piyɛ́ɛ ja ɖiɖɔ gbé é ɔ́, é ɖɔ mɛ bǐ ní ɖo gbesisɔ mɛ, bónú mɛɖé kan nǔ e wútu wɛ zɔ́n bɔ é ɖi nǔ e byɔ́ ɛ ɔ́, é ná ná sin tɔn ɛ kpó fífá kpó. Bó nɔ jɛ́n mɛɖé ma ka nɔ xa Mawuxówéma ɔ́ ǎ ɔ́, nɛ̌ é ka ná wa gbɔn, lobo ná nɔ ná sin mɛ e ɖo kɔ sló nú Mawuxó wɛ lɛ́ɛ é? Ɖěe wěma Jozuwée tɔn ko ɖɔ gbɔn é ɔ́, mi ma lɔn ó. Wěma énɛ́ ɔ́, é ní ma nɔ hán ɖo nu nú mǐ égbesɔ égbesɔ ó. Énɛ́ mɛ, é vɔ ɖo atín ɔ́ jí ɔ́, é nɔ vɔ ɖo asá tɔn mɛ. Ajǎnú gba xɔ lobo sɔ́ gǎ sɔ́ slɔ́ ɛ mɛ. Cóbónú gǎ ɔ́ ka ná yi mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ mɛ e ɖo alɔ xwedó macínu ɔ́ mɛ wɛ, azɔ̌wanú ɔ́ mɛ wɛ, mɔ jaginjagin ɔ́ mɛ wɛ bɔ mi ɖo gbe mǐtɔn se wɛ, lobo ɖo Mawuxó ɔ́ se wɛ ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Hwɛtɛ́hu Hunsa, mɛ e ka ná ɖe nǔvínúví lɛ́ɛ sín mɛ, bɔ é ná nyɔ́ kpɔ́n lobo ná nyɔ́ se. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Nyɔ̌nuxwesi Hunsa tɔn. Fítɛ́nu wɛ é ɖésú ka nyí? Cibɔzɔ́ví jiji wɛ. Éyɛ́ wɛ ná nɔ mɔ ɔ́ jí lobo ná cyán nǔvínúví lɛ́ɛ sín mɛ. Xókpótín ɔ́ nu ɔ́, nɔví mitɔn, mɛsɛntɔ́ mitɔn, Mawulɛ́ɛ Ajǎvún. Gǎ ɔ́, mǐ ná sɔ́ slɔ́ ɛ mɛ. É yi xɔ jagbe.